Tim du'ma. Va'ajts ya̱ pi'k tso̱o̱ts para tse'e pi'k tso̱o̱ku̱n xoyit. Asin to chi ve'e, va saota. A, va xa mi ve'e yak. Va mi ve'e, este, moju, va mi ve'e yakjuut, uk ja mi ve'e ju'u o̱nakna. Ku xa ve'e jidu̱ dipyu̱j, ax je̱ ne̱ javintse'e je̱ts moju ya̱ ve'e. Ax va chi ve'e yakmach, xip yixp ja mero, yixp ja chi ve'e yakjuut. Jidu̱ chi ve'e yaktun, ixka̱. Ix para jidu̱'u̱m ya̱ dimupoktu̱ka. Je̱ ne̱ javintse'e je̱ts moju va ni ve'e. Ix jidu̱ tse'e tyan. Para ku ve'e tyu̱ts, ax pi'k pots chi ve'e tyu̱ts. Ix ya̱ts ta̱mp juu' xa ja, ku̱x juu' ve'e du̱ ya̱jnit ix ya̱ jidu̱'u̱m. Ax ya̱ts ta̱mp, je̱ts ku chi ve'e podon je̱t. Ax va chi ve'e ya̱ más jidu̱'u̱m ya̱jnit. Ve'em ya̱ ve'e ya̱, ku podon je̱t. Para ve'e yo̱ya je̱ts je̱ mu̱jit jayu dinatyuktse̱'e̱k. Jidu̱ ya̱ ve'e mu̱jit jayu di'ixta ijt. Va chi ve'e dinatso̱nda ijt axe̱k ma̱a̱t. Je̱ts di'ixtada para ve'e dyakpauktada, para ve'e tauk tso̱o̱ku̱n piuk. Ka ya̱ ve'e ja vintsova. Ka xa ya̱ ve'e ja vintsova yajuut. Va chi ve'e pas ditoonkada ijt. Este, jek, jek tiempo ya̱ ve'e cha̱jk para ya̱ ve'e yavaada. Jek ya̱ ve'e itti cha̱jk para ve'e yaktoonka, para ve'e yavaada, ka ya̱ ve'e koski. Va chi ve'e chu̱u̱na ya̱ pi'k, ax va ya̱ pi'k tso̱o̱ts, va chi ve'e chu̱u̱na ne̱ mo'ots je̱t. Pues ti tukse, ja va ya̱ ijt, jam ya̱ ve'e yaxken. Va xa ya̱ ve'e ya̱ ja mo'ots joy. Ta va ni ve'e ka jam. Tavan ite, tavan. Jam ni ve'e jam di va yim, jam dita. Je̱ xa a̱ts o̱s tinyaktse̱, para ve'e a̱ts tinyak xa tats, tu xa ja ya̱ pi'k tso̱o̱ts. Ku ya̱ jidu̱'u̱m yakvits, ax ve'e jidu̱'u̱m yak'ix ku ve'e dipu̱jan, ax chi ve'e yak'ix je̱ts moju va ni ve'e tso̱o̱ts, chi ve'e, va chi ve'e jayu tyuktse̱'e̱k. Ax xa ma tso̱o̱ts chi ve'e yaktse̱'e̱k. Va xa chi ve'e o̱s tinyaktse̱ xip mo'ots joyt. Jap ya̱ ve'e chu̱u̱na ne̱ mo'ots je̱tp pi'k tso̱o̱ts. Ax va chi ve'e xa xi tso̱o̱ts tso̱o̱ku̱n jayu ve'e ditijta, va ya̱ ve'e, este, jap chu̱u̱na ne̱ mo'ots je̱tp. Ax ku chi ve'e det yakvits, ax jidu̱ chi ve'e tyu̱ts, jidu̱ ya̱ ve'e yakxa̱ apaka, ja chi ve'e jidu̱ yakxa̱ apaka, ja chi ve'e tyu̱ts. An tats pi ve'e, tats xa ya̱ ve'e. Ku xa chi ve'e, ku xim jidu̱ tyu̱ts, dityu̱ts. Ax van'it tse'e chi ve'e uk van'it, je̱ts chi ve'e yemba katipik. Ya̱, ya̱, xa. Jidu̱ chi ve'e yakpu̱k. Jidu̱ ve'e tyan. Jidu̱'u̱m chi ve'e ntukpu̱k me̱jtsk jaty, para ve'e y'oya, je̱tse'e oy tyan. Je̱ts jidu̱'u̱m toknax, ku jidu̱'u̱m du̱tukxojy, van'it tse'e jadoknax jidu̱'u̱m ne̱xojpe̱t, para ve'e jidu̱'u̱m tyan. Ax toknax chi ve'e ya̱ du̱xojy, uk ve'em va ya̱ ve'e naadup. Ka ku xa chi ve'e yaja jidu̱'u̱m nche̱n tok to'k du̱yaknaxy. Ax chap chi ve'e naadup, a̱ts nvijts, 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 para a̱ts yaja jidu̱'u̱m ntukxoya, yaja jidu̱'u̱m ntukxoya. Ax jama a̱ts yaja tukvajtsu̱ tyan, ax yap tso chi ve'e naadup jidu̱'u̱m yap tukxo'yinuva. Para ve'e mya̱kpu̱k, uk mu̱k tyan, para kadi je̱ na̱a̱j jyinaxy. Ve'em na̱ts xampaat, natyuktso̱jku̱p na ya̱ ve'e jayu. Ka'a ve'e, va'ax ya̱ ve'e jayu du̱natyuktsa̱k y'ijt, ku ve'e ya̱ nailo kya'ijt, ti ve'e jayu natyuktso̱jku̱p. Ta u̱xyam je̱ ja ne̱ tse'e nailo, je̱ ja ne̱ tse'e yaktij paraguas, je̱ ja ne̱ chi ve'e, pero ta u̱xyam. Ka'a, ka'a xa tse'e ijtp, ka'a tse'e ti ijtp, ni tiya, ti va jayu natyuktso̱jku̱p. Va je̱'e̱ va jayu natyuktso̱jku̱p ve'e ijt. Yakxojy, je̱ts yakvintaapu̱k, jidu̱'u̱m chi ve'e pachak va. Je̱ts yaktse'ejmu̱k. Axte̱ xi ya̱ ve'em ntukxa̱avy. Ku ti u̱xyam va, chi ve'e du̱ntukxa̱avy. Este jojyu̱ vyit tyukxa̱avy. Je̱ chi ve'e ya̱ kipi du̱ntukxa̱avy. U jojyu̱ vyit tyukxa̱avy, va'an. Ku ve'e vyit, vaktsi y'it, je̱ ndu japixtu̱n. Am je̱ ve'e tsimum du̱pu̱mda, je̱ts je̱ ve'e du̱, ku je̱ ve'e ta̱van du̱ne̱je̱vaatta je̱ japixtu̱n, ax van'it ik tse'e du̱'apita, va je̱ ve'e du̱'apita, para ve'e je̱ chi ve'e mam xon pit. Ku tse'e je̱ ve'e ve'em du̱toonda may du̱ne̱pitpaatta, van'it ik tse'e du̱vanda ya̱ du̱xojyda, va ya̱ du̱xojyda, este, may du̱, va ya̱ ve'e tyuki, xtup je̱ ki ona, tau, ki ona, je̱ chi ki ve'e du̱pu̱m, du̱yaknavyin je̱, kuma ta xa, ni tse'e du̱xojyda je̱, ve'e mi vyakxojy. Ax ti ondup na chi ve'e u̱xyam. Ka ya̱ ve'e du̱'uktun, du̱ne̱vintso ya̱ ve'e pyu̱ma. Ka xa ya̱ ve'e u̱xyam y'ukyak'ixni, je̱ts jayu ve'em du̱tun. Va ya̱ ve'e, este, je̱mani ya̱ ve'e ve'em du̱toonda y'ijt. Ku ve'e kya'it, vintso va jayu vyaat ñatyo̱'k. Ti va jayu natyuktso̱jku̱p, ax ye'e tse'e mu̱jit jayu yaktoondu̱p y'ijt. Ve'em ok a̱ts je̱ nok Alejandra du̱tun y'ijt. Ku je̱ ve'e paty pyu̱k ma̱j ónu̱k, je̱ts je̱ ve'e du̱xojy y'ijt. Ax yakvaantup chi ve'e tsoku̱n. Natyukme̱nva tuvak chi ve'e y'ijt, para je̱ du̱'u̱m du̱xojyda, asta du̱tookta. Ax ka'ats ya̱ ve'e ti xpu̱m u̱xyam, ax chaxka̱x chi ve'e ti xpu̱m. Va chi ve'e du̱mpu̱m para ve'e je̱ pi'k ónu̱k, va, este, du̱'ix, ax vintso ya̱ ve'e je̱, vintso ya̱ ve'e du̱pu̱mda y'ijt je̱ mu̱jit jayu. Ku ve'e du̱kok ixtu̱n, ku ve'e du̱kok na̱a̱j, ve'e du̱ne̱, ax akas tse'e chim du̱mpu̱m para ve'e je̱ du̱'ix. Va tsa ya̱ ve'e yaktun, du̱ke̱x ku xa va jayu na̱jkx tsoots du̱juy, ax tok xa chi ve'e na̱jkx yakjuy, para ve'e myake̱x tsoots yakjuy, tok jaty, tok jaty, ax ka chi ve'e jaty mya ya̱, va ya̱ ve'e yakjuy, tok xa. Ku tse'e jya'yni, chi ve'e makmo̱kx xa̱a̱j ijtxa̱ chi ve'e tyu̱'u̱ts, para ve'e ku ve'e je̱ ne̱je̱ pye̱tjin, ku jidu̱'u̱m ta̱van yakxojy, je̱ ka̱x ya̱ vinkopk tyu̱'u̱ts. Ku ve'e ta̱van jidu̱'u̱m yakxojy. Ax va chi ve'e ku tse'e ne̱ pyet, ax tse'e xye̱'k, je̱tse'e ye̱'k, ta ya̱ pi'k tsoots. Ku chi ve'e ye̱e̱k, ta tse'e ya̱ ka̱jxni, va jidu̱'u̱m yakmojkni, para ve'e kadi je̱ na̱a̱j tyuknaxy. Va je̱ ve'e du̱tijta y'ijt je̱ mu̱jit jayu to'k kijpxin, jidu̱'u̱m. Ya vaat, ve'emts je̱ ve'e mya̱j viijna ya̱ yakpu̱k, ya̱ va ya̱ paty yakxojy. Ve'em ve'e mya̱j viijna, ve'em tse'e ye̱nu̱ma. Ve'em tse'e para ve'e y'oya, je̱tse'e du̱'u̱m je̱ mu̱jit jayu tse'em it, ax ya vaat chi ve'e jidu̱'u̱m je̱'ya, jidu̱'u̱m. Je̱'ya ya̱ va ya̱ pi'k tsoots xojy. Vyakju̱ptse'e du̱tse'etsmu̱k, este, je̱ mu̱jit jayu, ax ya vaat chi ve'e ke ya̱ ne̱tso̱ka jupe. Uk ku ti du̱patsu̱m, ax vaat tse'e ma̱a̱da tse'e xi tsoku̱n, para ma japti ne̱ tse'e je̱ pi'k pa̱a̱mda ku vaajy pyatsu̱m. Jidu̱'u̱m chi ve'e, agar akinen, jidu̱'u̱m yakxmatit, jidu̱'u̱m. Eso. Jidu̱'u̱m chi ve'e y'ijt je̱ mu̱jit jayu du̱tuktsa̱k, jidu̱'u̱m ve'e du̱va. Du̱tse̱kmu̱k, ax ve'em chi ve'e du̱tuktsa̱k. Ve'em chi y'ijt pi'k ónu̱k du̱xa̱avjida. Jidu̱'u̱m tse'e yakxa̱avji ya̱, para ve'e va, este, du̱jayépta ve'em je̱ pi'k ónu̱k ku va jayu du̱me̱tse. Ve'em chi ve'e je̱ pi'k ónu̱k kyaktukne̱ke̱n. Ve'em xa jayu che̱n para kamjat tso jañu. Ku pa̱n jama xa pi'k ónu̱k kyakme̱e̱da.